Kitabu cha Maira, muryango wa 27, mstari wa 1 hadi wa 14, hanaamba, "Bwana ni mulangaza wangu na wokolwi wangu, nimwagohe h'ani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni h'ani adimaye kunagosha?" Ahendi a mai marihonisongerera ili manangamize, yani o apindzani angu na atesi angu mapala makiba. Hatha jeshi rikinidengereka, moyo wangu k'aundagoha. Hatha nigwerwaho ni viha, kidza nindamukuluhira Bwana. Namuvoya Bwana ut'u umwenga, na uwo ndo niumalao, niishi kwa nyumba ya Bwana siku zosi za maisha gangu, niwone udzo wa Bwana na kumumala hekaluni mwakwe. Mana siku ya thabu andanifitsa nyumbani mwakwe, andanifitsa kahi za hemare, na kunika salama dzulu za mwamba. Vikara kitswa changu kindanulwa dzulu za maadui angu madziyonidengereka, nami nindamboza sadaka za fwahiro hemani mwakwe. Nindaimba na kumulika Bwana. Nisikira, h'ewe Bwana, nikuririraho, unionere mbazi na unijibu. Urihoamba, "Umaleni uso wangu," mimi nakwamba, nindaumala uso, h'ewe Bwana. Usinifitse uso wa kwako, usimukahale muhumikio kwa koro. Uwe udzakala mwavizi wangu, usinikahale hedu kuniricha, h'ewe Mulungu mukoli wangu. Hatha baba na mama makiniricha, Bwana andanihokera. Nifundisha ngirayo, h'ewe Bwana, unilongoze kahi za ngira iriyo salama kwa sababu ya maadui angu. Usiniriche maadui angu makanihendera zho mahendzazho, mana mashahidhi a ulongo madzarungarara kinyume nami, manasoha fujo. Nakuluhira kukala nindaona udzo wa Bwana kahi za ts'i ya ao mario moyo. Mukuluhire Bwana, kala na nguvu na udzip'e moyo, umukuluhire Bwana.